Ineɣmisen n telfaza tamaziɣt lli tannayem ɣilad nnit zɣ Rrbaṭ, azul. Nizwar s izwilen. Lǧalal n ugellid ilkem-d ass-ad s uzzigz n taylalin n Rrbaṭ-Sla, ɣiklli yuzen yat tebrat n usimɣer i uselway amaynu n Mali. 59 n imenɣi ɣ urẓum n uqeryan ɣ yan wammas n tsebbabt ssutlen-t kra n iɣewwaɣen ɣ Nairobi. Imeɣribiyen n Mirikan ger amukris n uzwag d tɣarasin n umsawaḍ d tmazirt. Amḍfer n tiwriwin n usefsra amaḍlan n tneflit n wulli ɣ Lefqih Ben Ṣaleḥ. Azul. Ilkem-d ass-ad ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis d bab n ssumu ageldan ageldun Mulay Smaɛil, ilkem-d lǧalala-nnes s uzzigz n taylalin n Rrbaṭ-Sla. Lǧalal n ugellid isemd ass-ad tarezzift-nnes nna isker i Mali, lliɣ idra ɣ tfugla n usbidd n uselway amaynu n tmazirt, ɣiklli isker tugett n inmuqqaren s tmelda-yad. Rad nsekti ma zd ass-ad nnit iffuɣ-d ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis d bab n ssumu ageldan ageldun Mulay Smaɛil, iffuɣ-d zeɣ tmazunt Bamako, dart tin tizwar ɣ usemd n trezzift nna isker i tgdudant n Mali. Lǧalal n ugellid imṣafaḍ-d-itt ɣ uzzigz n taylalin n Bamako-Sénou amaḍlan uselway Ibrahim Boubacar Keïta. Dart tarezzift-ad, yuzen ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, yuzen tabrat n usimɣer i uselway n tgdudant n Mali, Mass Ibrahim Boubacar Keïta, s tmelda n trezzift nna isker lǧalala i tmazirt n Mali. Ɣ tebrat-ad issimɣer gis lǧalal n ugellid asberrek meqquren nna as ittuskaren ɣ Mali, ɣiklli yukked f tezdayin dusnin llanin ger tmizar timeddukkal Lmeɣrib d Mali. Ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis yuzen ula yat tebrat i Mass Ibrahim Boubacar Keïta s tmelda n tfugla n tlelli n tmazirt-nnes. Ɣ tebrat-ad issimɣer-t, ɣiklli as issuter imal iflujjan nettan d ugdud-nnes. Ɣiklli yuzen lǧalal n ugellid Muḥemmed wis sḍis, yuzen tabrat n ufcad i Mass Uhuru Kenyatta, aselway n tgdudant n Kinya, dart tiwriwin tiɣewwaɣin nna yugan f wammas n tsebbabt ɣ tmazunt Nairobi, d nna isergen ɣ inaɣan d imugas iɣarimen. Nɣama d ineɣmisen-ad, ar ɣilad ilkem uṭṭun n inaɣan s usrag n tiwriwin tiɣewwaɣin nna issen yan wammas n tsebbabt ɣ Nairobi 59 n yan, d uggar n 175 n umuturs. Ɣiklli ẓḍaren ma itteggan 1000 n yan ad rewlen zeɣ udɣar nna yuten. Massa Kawtar Azirar d isisyon. Yemmɣar lɛadad n yinni immuten deg uhjam yemsan iḍennaḍ x wammas n tsebbabt di lɛaṣima n Kinya Nairobi ɣa 59 n yiwdan, marra walu d ca n 175 nneɣni n iyezman. Ɛla ḥsab ijjen n rɣiǧest taneggarut tessufeɣ-itt-id ass-a tmawast n daxel n Kinya. Di lweqt iǧa polisiya teggen tizemmar-nsen iziɣa ḥewwṭen ssuq-a wanita, s tigda belli inni xas ihejmen atili ɛad ṭṭfen dayes ijjen lɛadad n yiwdan, mamec iwḍen ad arewlen rebɛa zeg yinni tuɣa ɣa daxel n ssuq-a wanita. U yetwanna belli ɣa daxel-nnes jar 10 d 15 n imselḥen i iǧan ccaten aqarṭas jar lweqt d wenneɣni, u nnan polisiya belli iwḍen ad adfen apisu amezwaru d wenni wis tnayen. Di lweqt i d-teffeɣ lḥaraka n iḥudriyen taṣumalect tameslemt, inni yeqqan x ixef-nsen belli ḍfan i tenḍim n Lqaɛida, nnan belli nihni bedden u tuɣayen ɣa wani uhjam-a yemsan x ssuq-a ameqqran, iɣa ttaḥen xarebbi n yiwdan n barra, xarebbi zaysen jar yinni immuten, u zaysen ijjen d adiplumasi d akanadi. Nddu s ineɣmisen n umaḍal, nsenti zeɣ Almanya, ar ɣilad teẓḍar tmensmalt talmanit Angela Merkel, teẓḍar ad tenjeḥ ɣ istayen n lḥal tawala tis kraṭṭ ɣ ubrid n uṣnebḍ-nnes, afad ad tjenjem zeɣ tassast tamaḍlant yutnin kigan zeɣ tmizar n Sbanya d Fransa d Ṭalyan d Briṭanya. Rad nsekti ma zd imarisen n istayen rẓemn ass-ad n lḥedd ɣ tesragt tis 6 ɣ tifawt ɣ tseggiwin n Almanya akk, ad qqnen ɣ tesragt tis 4, ɣiklli rad ttufkant tyafutin timezwura dart urgel n imarisen-ad. Mmuten uggar n 56 n yan, gitsen tutmin d tazzanin, s usrag n ubaqqi n yat tmezgida n Irumiyen ɣ tɣermt n Bicawr, zɣ tɣermin timeqqranin ɣ iẓẓelmeḍ n tagut n Pakistan. Inin lbulis n tmazirt ma zd sin ugen f lkanisa-yad dart mad gis ffuɣen midden nna idran ɣ tẓallit n lḥedd, ɣiklli nnan ma zd zɣ inaɣan sin zɣ id bab n ufra d sḍis n tutmin, ɣiklli ttyagasen uggar n 100 n yan. Naḍu-d s ineɣmisen n tmazirt-nneɣ. Isker ukabar n tlelli ass-ad n lḥedd ɣ tɣermt n Rrbaṭ, isker yat twada n usmammi f uluy n itigen n tugett n tɣawsiwin. Akabar-ad neɣ d tawada-yad n usmammi dran gis imeɣnasen n ukabar-ad. Uggar n isfiwen d Ɛebdellah Rcekr. Iɛezrin n tmaddast n tiɛurma n ukabar n Listiqlal ssizwaren ɣassad ɣ unmuggar-nsen anamur ɣ Rrbaṭ yat twada f lqararat n tenbaṭ ɣ umnid n lɣla n watig n tɣawsiwin. هي فيما يخص هذه المسيرة المقامة Tawada-ad nskert ɣassad ɣ Rrbaṭ lɛaṣima, mac llant yat tugt n twadiwin ɣ kullu timdinin n Lmeɣrib. Ar gis nettini mas dda medden ur tsusment zziyadat-ad. مفادها أن الشعب المغربي واعي. Tawada-ad ar gis ttinin iɛrrimen d tɛrrimin n ukabar n Listiqlal mas d zziyadat lli tskert tenbaḍt cqqant bahra f unamur. Ɣassad ɣikelli tẓerram midden ɣ مختلف الجهات المملكة Lmeɣrib ffuɣen-d bac ad ḥtajjan f lqararat ccaɛbiya lli ittaxed السيد رئيس الحكومة عبد الإله بن كيران، slawann akk zziyadat lli ra d sul yack ɣ lguddam. Iɛezrin d inelmaden n ukabar ssizwaren tawada-ad ɣ unmuggar-nsen anamur ar ttinin f lemsibt n waddad ihercen n tmazirt. Inna uneɣlaf iẓlin s imeɣribiyen n berra, Mass Ɛebdelṭif Meɛzuz, iḍgam n ssebt ɣ tɣermt n Ṭanja, inna mas d tanbaḍt ra tessugz iɣil n tsurifin fad ad teḍfer imeɣribiyen n umaḍal ɣ isenfaren-nsen, tmel-asen tiɣarasin n tsarwa d isenfaren nna rad skren. Ɣikelli inna ɣ tguri-nns s tmelda n usmd n twuriwin n tsutlt tis 10 n usefser n iserwaten tamazzalt nna ittuskaren ddu udwal Jalala ugellid ddu tmatart tisarwatin timẓyanin d tnammasin ɣ lxedmt n tdamsa tanamurt. Inna mas d taɣlaft tsers yan uẓeṭṭa ittuẓlayen s tsarwa, tawuri-nns tiwisi n id bab n isenfaren. Nɣama nit ɣ usays-ad, ar itzayad uṭṭun n inmudda imeɣribiyen tteddunin s tmazirt n Mirikan, lliɣ tga tmazirt-ad ula nttat yan wammas nna ɣ ẓḍaren inmudda-ad ad skren tugt n tɣawsiwin, skren imal-nsen iɣudan. Mac imeɣribiyen-ad ula netnin ar ttissann bahra n tmukrisin, slawann akk amukris n umsawaḍ d tmazirt Lmeɣrib, asrag amezwaru iga-t atig n tnefult n ṭṭayaran bahra iɣlan. Faṭima Buṣebri. Attin 45000 n umeɣrabi ay da ittidiren i Washington, lɛaṣima n tmazirt n Mirikan. Ciyan zzisen iwḍen ɣer tmazirt-ad s lefḍel n yilan ittilin kul aseggas. Meṣṭafa d imeddukkal-nnes zi temdint n Tinɣir ddan ɣer Washington, nna yasen yucan la carte tazizawt, ffir may d-umẓen lviza d ffir may xedmen jaj n tmazirt n Mirikan. 7 snin i d-kkiɣ tamazirt da, i d-lḥas 8 snin. Ara xtax xla tɣufi n tmazirt ciyan labedda. Iɣrem-nneɣ, xla yetsen tikkal ad neqqim rad nekti kan wussan ad neggar kan, ad nesfed kan inccad n tmaziɣt, ad nesfed kan inaẓuren n tmaziɣt, isefra, teqqim akk ad nettirir waḍu-nneɣ rad dayen ci tamaziɣt acku yaɣ-aɣ awa umarg n tmazirt. Aɣurreb nna s da ttacin kullu midden ittidiren tamazirt n Mirikan, zzisen Meṣṭafa d imeddukkal-nnes, ufan g isekkin n umsawaḍ, s umata l'internet, ayen iddan ad issefsus zeg uɣurreb-nsen, ar ttemsawaḍen d ixamen-nsen i Tinɣir, alli ɛayden da ttissinen kull ayen yan amaynu i tmazirt-nsen tarslit. Afgan mci txi ibeddel tamazirt-nnes, iddu s yat tmazirt ur issin aḍu, ad diɣ yaf yat tudert yaḍn, yaf yan umsiwaḍ yaḍn d-ittsen medden, neɣ ur tella yat la culture yaḍn, neɣ ur tella yat tiddit yaḍn, neɣ ur la yat-sen leḥwayej, neɣ ur ɣur-neɣ illan i tmurt-nneɣ i Lmeɣrib. Da ittɣima lhemm n Meṣṭafa d imeddukkal-nnes ad ḥafḍen xef leɛwayed nna s ittyassen Lmeɣrib, ar teggen imrawen d tfugliwin issefsusen zeg uɣurreb d tmukras g ttidiren i lxedmt-nsen i tmazirt n Mirikan. Lla i Washington ɣur teqriban 4 snin, walu xes lxedmt taddart, xs-ik s kra n ddrari imeddukkal imci da nejmaɛ yiḍ lḥedd imci neɣ ssebt. Tamazirt n Mirikan, wanna ur iɣrin ixeddem lxedma i txenneɣ nekkni n lxedma travail forcé, ixeṣṣa ad ixdem snat lexdam, kraḍ, neɣ ad iɣer, ad yalles kan diplôme iḥlan, ad yalles lxedmt iḥlan, yusi ixf-nnes mezyan, bac ad as-d-tcahat ya. Attin 250000 n umeɣrabi ay da ittidiren tamazirt n Mirikan, midden-ad nna da ttasin ciyan inezwumen, zzisen alay n watig n tewriqin n ṭṭayyarat, xef uya da ttannayn mas anezwum-ad nna usin nihni yuyer win imeɣrabiyen ittidiren timizar n Urupa. Aytmaten Lɛmiri, sin inmudda imeɣribiyen, uckan-d s tɣermt n Mṛakec fad ad gis skren yan usenfar. Asenfar-ad ittuẓlay s iger n tmarrayt, lliɣ ttussan tɣermt-ad s tmarrayt, d lliɣ ad tberrak imarrayen zɣ ugens n Lmeɣrib ula berra-nns. Mimun Ṣṣufi. Amin d Ḥemza d acniwen ɣer-sen 25 iseggusa. Lulen di Bariz, lɛaṣima n Fransa. Maca lḥubb-nsen i tmurt yeǧǧ-iten tɛeqqaben-d ɣer Mṛakec bac ad ggen ijjen lmecruɛ n ssiyaḥa d usari. Lḥemdullah, kan nnajaḥ, nufa dik nxen tuqaw. Wid aɣ-iɛawnen bac ad negg lmecruɛ-nneɣ. العائلة وداك الشي، لقينا واحد الإعانة. Amecnaw lɛaila d imdukal ɣer-neɣ illan di Mṛakec. Lmecruɛ am wuniti ur yehwin, la si tjihet n tmenyat-nnes, la si tjihet n wali yehwa ax lecwaɣed. هاد الشباب اللي جا من السلامي، أمين وخوه حمزة. Nemselqa akked Amin d Ḥemza. Usin-d ɣer-neɣ ɣer tmesmunt. Negga disen tiqet, nɛawen-iten x lmecruɛ-nsen. Lḥemdullah, lmecruɛ yeggur ɣer zdat. وتعاوننا معاهم، والحمد لله، نتوما شتي بلي المشروع ديالهم غادي مزيان. 4 سنين، الحمد لله، لقينا نجاح. 4 iseggusa nufa nnajaḥ. Lḥemdullah, neggur ad neggec lmacariɛ nniḍen, ncallah. تحقق، ودابا كاين مشاريع أخرى. Ca lmerrat itxessa ɣir lɛazima d tazirart, waxxa agla d ameẓyan, bac ad ggen iwdan ca lmecruɛ zziɣ ɛicen di tuwren n tammurt-nsen. Nddu s tiwuriwin n usefser amaḍlan n tneflit n wulli ɣ tsutelt-nnes tamezwarut n At Sberrak tɣermt n Lefqih Ben Ṣaleḥ. Lkamira n Ttelfaza Tamaziɣt temmatti s yan zɣ idɣarn n usefser-ad, ig lḥal win izgaren nna d-ittawin ikessaben zeɣ berra. Tirmit-ad nna igan tamezwarut ar tekkat f usɣudu n tyafutin n uksum azeggaɣ. Zzehra Lmeḥjubi d Ɛisam Butmir. Ikessaben d-iddan ɣer usefser amaḍlan n usegmi n lmal g Lefqih Ben Ṣaleḥ, la tsalen xef maseg d-ddan igennuzen-ad. Bab n ccarika isefser i tikkelt tamezgarut igennuzen-nnes ad yesɣa seg tmizar umaḍal, ad taf ad icejjeɛ ikessaben, issekcem tirmt-ad tamaynut n ttehjin ṣṣinaɛi. Nedda s lmeɛriḍ-ad, anna izgaren iddeḥlan, ad niẓer tejriba, ad nawi mennaw. Ad awiɣ yan, sin, neɣ d kraḍ, neɣ d wannaɣ, ad gis neg tejriba beɛda. Allah beḥra d rrebɣyat, ma tsnat, ad niẓer tejriba beɛda. العجول المستوردة تنجيبهم من الإسبان، من فرنسا، من أوروبا، كاين بعض الدول. والتجربة كانت ناجحة بالنسبة للكسابة، زدنا لهم واحد المنتوج اللي غنغيروا به اللي كان عندهم. وبالنسبة لهاد les races هادي، هي ك les races تعطي واحد المنتوج مزيان ديال اللحم، كاين تحسينات، والناس يعني قبلوا من عندنا هاد الشي، هاد المنتوج اللي جبنا ليهم. Acariḍ neɣ ttehjin ṣṣinaɛi ij seg tersal n leblan n Lmeɣrib azegza. Tamawast n tfellaḥt ad tsers tirra ifassen d caygan n tmizar umaḍal ad taf ad tessekcem tiyafutin n ttelqiḥ ṣṣinaɛi ɣer tmazirt-nneɣ. Lɛamaliya-nnaɣ tcejjeɛ ifellaḥen bac ad gis stamerran, liʾanna da gis ttafan yat liɛana da s tɛawanen ixfawen-nsen seg nnaḥiya lɛelf, liʾanna lmuckil lḥaqiqi da yetḥebbasen ifellaḥen d ikessaben bac ad ddersen qqimen iɛejlay huwa lɛelf, liʾanna lɛelf yeɣla ɣifsen bezzaf. Lbarnamaj n ttehjin ṣṣinaɛi ittusfal g useggas n 2009. Tirmt-ad tga ya nnajaḥ id izayd waṭṭun n ucariḍ neɣ ttehjin ṣṣinaɛi g useggas n 2013, yawweḍ 300000 n ucariḍ. Da taf ad tcejjeɛ ddula ikessaben neɣ mi itturu ugnuz xef ubrid n ttehjin ṣṣinaɛi. Ṣṣenduq n ussidis d tfellaḥt la yakka i ikessaben yun ddaɛm la ittaweḍ 4000 derhem. Ssentant tiwuriwin n unmuggar n usiggel neɣ d lxuṭuba ɣ Imilcil, tasutelt n 2013. Tasutelt n useggas-ad temlda d s tuskar n tugt n imussuten rkesnin ger tẓuri d tunnunt d timyurin n temnaḍt. Tiwuriwin-ad nna iḍfur ugdud igguten d nna ismussan iger adelsan ɣ Imilcil. Ineɣmisen n ass-a d ɣunc, ad d-llan addad n unezwi ad t-id-tḍefrem d Faṭima Buṣebri d timensiwin.